O Saul mek furt džalas pro učeňika le Rajeskre a kamelas len te murdarel avri. Avľa ko nekbareder rašaj a mangľa lestar o ľila pre sinagoga andro Damaskus, hoj te rodel avri ole muršen the le džuvľen, so džan pal oda drom, hoj len te phandel andre a te anel len andro Jeruzalem. Andre oda, sar džalas, ačhiľa pes, sar imar sas pašes paš o Damaskus, hoj jekhvareste les zaočharďa andre o kham andral o ňebos. Peľa pre phuv a šunďa o hangos, savo leske phenďa: Saul, Saul, soske pre mande džas? O Saul phenďa: Ko sal, Rajeja? Me som o Ježiš, pre kaste tu džas. So majinav te kerel, Rajeja? Ušči a dža andro foros, ode pes tuke phenela, so kampel te kerel. Ananijaš. Kade som, Rajeja. Ušči a dža pre uľica, so pes vičinel Rovno. Andre le Judaskro kher arakh avri le Saul andral o Tarsus, bo ipen akana pes modľinel. Ov dikhľa andro viďeňje muršes, so pes vičinelas Ananijaš, savo avľa paš leste a thoďa pre leste o vasta, hoj te dikhel. O Ananijaš odphenďa: Rajeja, but manušendar šunďom pal kada murš, hoj keci but nalačhipen kerďa tire sentnenge andro Jeruzalem. A the kade les hin zor le nekbareder rašajendar te phandel andre savoren, so lašaren tiro nav. Dža, bo me mange les kidňom avri, hoj prekal leste te kerav miri buči, hoj ov te anel miro nav anglo aver narodi, anglo kraľa the anglo čhave le Izraeloskre. Me leske sikavava, keci but mušinela te precerpinel vaš miro nav. Varesavo Ananijaš, pobožno murš, so doľikerelas o zakonos, a pal savo mište vakeren savore Židi, so ode bešen, avľa, ačhiľa paš ma a phenďa mange: Phrala Saul, dikh pale! O Del amare dadengro peske tut anglal kidňas avri, hoj te prindžares leskri voľa the te dikhes ole Čačipnaskeres a te šunes o hangos andral leskro muj, bo aveja leskro švedkos maškar savore manuša a vakereja pal oda, so dikhľal the šunďal. Takoj leske pele tele pal o jakha ajse sar šupini. Pale predikhľa, uščiľa a diňa pes te bolel.